Мадаратдин илимрин доктор, профессор, механикадинни техникадин илимрин академиядин академик, Урусатдин лайих машинар туькӀуьрдайди, теологиядин магистр Мегьамед Букар Гьамидуллаев 1943 лагьай йисан майдин вацран 30-даз Усугърин Крар хуьруьн фекьи Неметуллагьан хизанда дидедиз хьанва. Гуьгъуьнай хизан Дербент шегьердиз, анайни кьуд лагьай Яламадиз, анайни Набрандиз куьч жезва. 1960–1970 лагьай йисара Хачмаз райондин Набран хуьруьн юкьван мектебда кӀелайдалай кьулухъ Бакудин политехник институтдин механика факультетдик акатзава. Институт акьалтӀарайдалай ахпа тайинатдалди Урусатдин Пенза шегьердиз рекье твазва. Ана велосипедар ахъайзавай заводдин цехина механик, гуьгъуьнайни цехинин чӀехи, заводдин кьилин технолог, кьилин инженер, гьакӀни Муьдафиа назирлигдин са шумуд заводдин директор жезва. 200-далай виниз публикациядин, монографиядин, гьакӀни улубрин кирам я. Урусатдин менеджер 2001 дипломдин, 2003 лагьай йисуз инженердин мадарат, йисан инженер дипломрин лауреат, гьакӀни Дагъустандин Къизилдин Лекь ва Гьажи Махачеван фондуни таъсиснавай къизилдин медалдиз лайих хьанва. Урусатдин авторвилин гьакъар хуьзвай тешкилатди адан са хейлин медицинадин, механикадай ва муьдафиадин санаидай авунвай крариз сертификатни ганва. Менеджментдин кӀвалахар кьиле тухун патал са шумуд Германия, Италия, Испания, Франция хьтин Авропадин уьлквейра стажировкайрин хьанва. Алай чӀавуз Дагъустандин девлетдин университетдин менеджмент кафедрада профессор, гьакӀни Гьамидуллаеван жув идаре ийидай ва вилик кудай академиядин ректор яз кӀвалахзава. Хизан ава, кьве хцин буба ва кьуд хтулдин чӀехи буба я. И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Чна чи нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Къенин чи гунугдин мугьман, алим, теолог, экономикадин илимрин доктор, профессор Гьамидуллаев Букар Нигметуллаевич. Мегьамед муаллим, чи гунугдиз куьн атурай, рагъ атурай. Пара кьван сагъ хьуй, Аллагьди куьмекрай, куьн атай кӀвачер сагъ хьуй, чун пара рази я, вун такун пара вахтар алатна, дуьз лагьайтӀа, ну гила акун, вун акурла Азербайжан акур хьиз хьанва. Мегьамед муаллим, куьн фадлай атана Дагъустанда ава, амма заз чизва хьи, пунар гьанихъ галаз галкӀанвай вахтарни хьанва квез, мектеб Набранда кӀелна куьтягьнава, эсил-несил Кьаракуьредай ятӀани. Заз кӀандай хьи, Набран куь рикӀел гьикӀ аламатӀа, гьадакай ихтилатарни кӀандай заз. Ну, за сразу лугьун, сад лагьайди, Азербайжанда авай вири лезгийриз, мукьва-кьилийриз, гьанра ма, вирида саламар гуз кӀанзава. Кьвед лагьайди, вири азербайжан миллетдиз за гьамиша дуьа ийизвайди. За Набранда, зун 60 лагьай йисалай кьулухъ Набран мектебда кӀелнавайди. Азербайжан зи фикирда хъсан гьукумат хьиз амукьнавайди, гьам гьакӀани я, язва, адалай кьулухъ Набран мектеб куьтягьна. Яз чун Дагъустанда ятӀани совет гьукумат вахтунда, распределениеяр ийиз, инсанар гьар пата жедайди, Дагъустан а чӀавуз пара хьтин, араяр мукьвал тир, дуьз лагьайтӀа. Гьа берера дагъдин хуьрериз аран чкара чпин чилер авай тир. ГьакӀни Кьаракуьредизни Набранда чи чилер авай тир. Я, я. Суьруьр, хипер авуна, физвай тир. Квез за Набран мектеб куьтягьна. Набран мектеб куьтягьайдалай кьулухъ. Набрандин мектеб куь рикӀел гьикӀ алама? А чӀавуз ана тек рус сектор авай тир лагьана ван хьиз, затӀ Азербайжан секторни авай тир. Ва, ва, ва. Ана Набранда гьар са миллет авай тир, урусни авай тир, лезгини авай тир, азербайжанарни авай тир, эрмениярни авай тир. Значит, Набран пара хъсан чка я. Амма гьакӀ просто хъсан чка туш, за лугьун ман хьи, миллетар вири гьар жуьре бутӀин ятӀани, яшамиш хъсан жезвай тир. Сада-садаз куьмекдай, къуллугъдай, гьар вичи исалал пара галати. Гьадалай кьулухъ зун мектеб куьтягь, гьадалай кьулухъ политех институтда, факультет механический. Механика факультет кӀелна куьтягьна, распределениедал Урусатдиз. Урусатдиз зун Пензадиз акъатна, оборонный завод я, военный. Гьана механиквиле башламишна, директор заводралди хкаж хьана, ахпанзда, гьана коммерческий директор хьана, ахпанзда и первый Катюшаяр гьазва Пензмашди, замдиректор хьана, ахпан директор завод хьана автомобиль. Эхир гьадалай кьулухъ 40 йис, 35 йисдилай пара оборонный отраслар кӀвалахна. Мегьамед муаллим, куьне политех институтдин механика факультет куьтягьнава, техник образование къачунва, ахпанзни военный заводда кӀвалахнава ва экономикадин илимрин кандидат хьанва, ахпанзни экономикадин илимрин доктор хьанва, гилан заз чиз куьн диндал элкъвенва. Куьн гьи чӀавуз диндал элкъвена, гьикӀ хьана элкъвена? Ну, диндал за икӀ лугьун мад, жи мукьва-кьилияр ва зи диде-бубаяр вири, Ашуманбурукай лугьуда чаз. Кара-Куьреда зи бубад буба, ахпа гьадан бубаяр вири имамар хьанвайди я. Кара-Куьреда. Исятда гьа Кара-Куьреда мечеть кайдалай кьулухъ Сулейман Керимов жи кьуьзуь шуьгена. Гьа Сулейман Керимов жи гьа кьилин винел пуд мертебедин иер са хъсан мечеть, мискӀин цегна. Ахпа жи буба Няметулла Набранда тӀварцӀида, ада чна гьанан мискӀинвалди я. Гьа аиледиз куьмекдал Набран чкадикай. А забурар абур за жува туькӀуьрна. Хашмаза физ кубикар гъиз, наш, гьам чиз сад сни кьва, са жуьре иевалдай кас амач са. Ну, гьадалай кьулухъ, за Урусатдилай кьулухъ иниз хтайла, за жу буржнуз яз хсебна, Аллагьдин рекье тавуна кӀвалахар авун патал. ГьакӀ хьана за, значит, защищатьна магистрская диссертация, богословие, гьадалай кьулухъ, къенелди, хтайдалай кьулухъ, Исламдин рекье аваз, и эхиримжи пуд сан къене 12 ктаб. Гьа ктабар нейнал Вични куьне кхьенвай ктабар тек са исламдинбур туш, а? Ва исламдинни илимдин санал авуна синтез. Интеграционный, интеграционный ктаб. Интеграция. На хъсан суал гана. Има эвел садан и ктабар гьелелиг кхьей туш. Айиб тахьуй, им интеграционный ктабар я. Урусатда садан кхьей туш, тахьайтӀа дуьньяда кхьена кас ава? Дуьньяда садан кхьенвай туш. АлахъатӀа им интеграционный монографияяр, исламские и светские науки. Гьар са ктабдин къене тӀимил вад са 100 сура, аят ава. Гьадисар 200-далай пара, гьар са ктабда чна кхьенва. И ктаб «Исламская психология» Россияда признаватьна самой лучшей книгой в России. Ну, амма ктабар чаз аквазва, ибур кхьенва за Аллагь патал, и жи мусурманар Аллагьдин рекьиз гъун патал. И причём в основном има речь о самоуправлении личности. Значит, самоуправление личности лагьайла инсанри вуж хьайитӀани управлять ийизва, паб, кӀвал, и гьукумат, идан. Жува жув управлять ийиз вердиш хьанвач. Виридалай четин гьам я ахпа. Гьам виридалай четин. Гила это серьёзная проблема, Руслан. Гьадаз килигна за исятда академия авунва Дагъустанда, академия самоуправления личности. И ктабар гила гьи рекье са чун акатна, лезгийрин кӀвалахар чна Аллагьдикай дуьз рекьиз акъудзава. Мегьамед муаллим, куьне лагьана хьи, академия туькӀуьрнава лагьана. И академия квен базадал алаз туькӀуьрнава куьне? И академия частная академия я. Им за жуван зегьметдал авунвай кӀвалах я. Ага. И ишчи я, ну, вири частная академия. Ахьтин академия Россияда авач. Саморазвитие, значит, самопотенциал, ихьтин чилер авазва. Но самоуправление, амма гьар са направление, эвелни-эвел проблема я. Инсандиз жувал-жувал управлять ийиз хьайитӀа, любой кӀвалахар управлять ийизвайди, абуруни самый успешный инсанар. И академиядин базада вуч ава, веза? А, вуч ава? Базада, ну, са пуд-кьуд направление уже башламишна кӀвалах ийиз. Сад лагьайди чна гьазурна исятда весь материал, модуляр, курсар проводится самоуправление. Самоуправлениеди, значит, башламишна 10 лагьай синифдилай и любой возраст до 60 салдин. То есть им ахьтин направление, любой инсандиз вичин къеневай потенциалдикай хабар авач. Инсандин потенциал, жи зегьмет акӀ я хьи, инсандин потенциал, мощь къеневай, гьам гьадан истифада ийиз жедайвал. Инсандихъ максимум 12% жуван мощь, жуван потенциал ишлемишзава, амайди кӀвалахзава. ГьакӀ хьайила акӀ авуна кӀанда хьи, потенциал кӀвалахдайвал. Гьам акьулар тухун патални, гьам интеллектуальный потенциал жедайвал, гьам материальный потенциал жедайвал. ГьакӀ хьайила курсар жи рекьерал абур ийизвайбур, абур успешный инсанар жезва, амалар пара чизвай, кӀвалах дуьз ийидайвал чизвай, кӀвалах пара авуналла, шей гьахъ кӀвалах тӀимил авуна, хийир пара хьуналла кӀвалах. Им экономикадин сад лагьай, им са направление, самоуправление. Исятда уже за исятда курсар тухузва, университетда тарсар гузва, Махачкъала госуниверситетда. Гьана профессорский преподавательский составдихъ галаз и направление тухузва, исятда гьабуруз тарсар гузва. Повышение квалификации. Ахпа стха одновременно исятда курсар, модуляр гьазурна уже первый тарсар тухванва по ораторскому искусству. Ораторвал жи, ну, хъсан ийиз жезвач, дуьз лагьайтӀа, рахадайвал чизвач, словарный запас тӀимил я, ну, и так далее, и так далее. Им кьвед лагьай направление. Значит, пуд лагьай направление чна создаваться школа, школа юных управленцев. Им гъвечӀи, кӀуьд лагьай синифдилай, 11 лагьай синифдилай, ибуруз амалар чирна кӀанзава аялриз. Аялар исятда воспитывать авун диде-бубайривай четин жезва. Абур рекьиз къвезвач. Телефонди воспитать, яб ай савал. Исятда инсандал воздействие телефонди, ну, вирида ийизва, только лазим япариз ван хьанвайбурун ван къвезвач. ГьакӀ хьайила ван тун тилачна, аялар ахьтин рекье гъизва хьи, абуру чпи-чпиз решенияр кьабулдайвал. ТахьайтӀа аял вирида управлять ийизва. Гьавурда ван гьакӀ хьайила абур дуьз рекьиз акъатзавач. А чирна кӀанда хьи адаз амалар, ада вичи вич управлять ийидайвал. Яб акализ, но управлять вичи ийидайвал. ГьакӀ хьайила има гьа. Мадни чна и эхиримжи вахтара пара рахазва инсанар, лугьузва, лезги дин икӀ хьана, значит, тарсар авач, лезги чӀал рикӀелай алатзава, ихьтин меслят рахада, ну, хабарар пара ава. Хабарар пара ава, рахун пара ава, арадал затӀ. ГьакӀ хьайила чна фикирна, значит, исятда и академиядик направление кутунва школа авун патал, уже первый тарсар башламишун патал, школа лезгинского языка, лезгинской культуры и духовного развития. И направление чна Аллагьди гайитӀа, значит, уже чкаяр гьазурнава, аудитория гьазурнава, исятда оборудование заказатьнава, партаяр заказатьнава. Сад лагьай синиф, иншаллагь, на июньдиз чна башламишда тарсар гун. Им внеурочный тарсар я, лезги чӀалал тарс гузва. Внеурочный, лезги чӀал, гьарфар, гафар дуьз тухун, ну, и так далее, и так далее. Лезги школа, назвали мы, тӀвар я лезги школа, значит, школа лезгинского языка, значит, культуры и развития духовного. Духовный лагьайла чна аялриз гьа и пуд тарсни гурвал я, духовный, има Къуръан кӀелиз дуьз чирун патал, значит, ну и так далее, и так далее. И куьне туькӀуьрнавай академия государстводин патай регистрация авуниз игьтияж авайдани, авайд тушни? Ну, конечно, чна регистрация вири как положено ийизвайди я. Вот, ана кьве направление. Сад ава с участием гьукуматдин, сад ава частный. Гьукуматдин бу НКОяр лугьузва, бу некоммерческий организацияр лугьузва, грантрай фару, устар, устар. Чна авунва частный, лагьайтӀа, частный хьиз чаз ам четин частный. Но решение ида кӀвалахар фад ава. ГьакӀ хьайила чна жезмай кьван жеди частный я, и это не имеет значения, урусри лагьайвал. Арадал затӀ хьана кӀанзава. И регистрация документар Гьелбетда, документар, уставар, печатар, вири авайди. Регистрация акъатнава, ма, кеда уже. Регистрация хьанва, ма? Конечно, нек документар вири. Гьавурда авайди, гьа. Значит, гьакъан пустого факт. Регистрация Магьачкъалада хьана, тахьайтӀа Москвада? Ва Магьачкъала. Вири Магьачкъала, залзавайбур вири Магьачкъала авайди. Но проблема я, сад бязи ваз лугьун хъсан жедач, уже Урусатдихъ галаз ийизвай кӀвалахар ава. Гила абуру вахт атанвач, маса фейи чун рахадин. Но самое главное, чна лезги чӀал уже башламишзава. Заказар авунвайди. Чна директорни кьабулнава школадин, лезги школадин тарсар къведа. Гила са шейин хабар кьан хьи. И лезги школа шумуд йисуз кӀелзава аялри ина? Хъсан суал я, четин суал я. ЛагьайтӀа, чна программа кьвед-пуд модуль ава. Сад ава, допустим, пуд вацран, ругуд вацран модуль я. Допустим, им уже диде-бубадихъ галаз рахана кӀанзава, аялдихъ галаз рахана. Сад ава, просто кхьиз чир хьун, рахун, лезги чӀалал дуьз гафар чирдайвал, литературный и так далее, и так далее. Им сад, инда курс, допустим, там ругуд вацралди жеда. Пара хьайи дальше продолжать жез маса модуляр ава. Гьам ам вичин направление, одновременно им сад направление. Допустим, Кьуръан кӀелиз чирун им сад направление, гьам гьакӀа. Минимум пуд варз. Пуд вацралай артух уже. И пуд варз хьайи аялриз чуьне сертификат гурвални, тахьайтӀа диплом гурвални, вуч гурвални? Чна сертификат гурвал я. Ахпа чна маса кӀвалахарни ийизва, исятда университетрихъ галаз, высшее учебное заведениедихъ галаз соглашениеяр ийизва. Мумкин я гьабуру муаллимар использовать авуна вичин направлениеяр ава. Ну, и чӀиз башламишзавайди я. Аллагьди рехъ гайитӀа, чи проблемаяр вахт атанвач, гьакӀ исятда лугьун дуьзгуьн жедач. Мугьаммед муаллим, гила и цуь и школа жезва, мектеб, гьакъинихъ жервални, тахьайтӀа гьавая жервални аялриз? Ам хъсан суал я, гьавая авайтӀа я ма. АвайтӀа лагьайла са вичи-вичи мектеб ава, са класс. Ахпа ина гузвай муаллим икӀ хьана, акӀ хьана хьайила арада акъатна. ИкӀ хьана, акӀ хьана лагьайла аренда помещение дуьз хьанач, им хьанач, са вахтунда гана, если ахпа гуз хьанач. ГьакӀ хьайила има платный жервал я. Платный жервал я, ну, для нормального человека не проблема. Яни ки пара багьа жервал туш. Багьа жервал туш. Ну, тарс гузвай муаллимдиз пул гана кӀанзава. Маса харжар ава, литература къачуна кӀанзава, материалар къачуна, ну и так далее, и так далее. ГьакӀ хьайила платный жервал я. Гила куьне гьикӀ фикирзава, куь мектебдиз къвезвай аялар Махачкъаладинбур хьана кӀанзавани, тахьайтӀа вири Дагъустанда жезвани? Хъсан суал я, эвелни-эвел чна Махачкъаладай ийирвал я, лагьайтӀа, транспортный проблема, логистический проблема, хтун, хъфин, ихьтин. Башламишна чна Махачкъаладай ийида, ахпа лазим хьайитӀа, чара авач хьайитӀа, Дагъустанда проблема тоже ийиз жедайвал я. Пара хъсан. Квез агалкьунар и авунвай карда. Ахпани здан заз лугьуз кӀанзава хьи, чна ихтилат инал къе куьтягьзавач, Аллагьди рехъ гайитӀа, къвед сефер зун атун къалурла, чун ахьтин са кьетӀен инсан я хьи, чахъ галаз гьи са гьада ихтилат авуртӀани, вири чкайра чуьне жуван туьгьфе ганва, мад жуван кӀвалахна авунва, гьакӀ хьайила мад маса са гьаярни авазва чаз абурукай рахан хъийидай. Къе чун и лезги чӀалакай, лезги мектебдикай рахана, исятда чна давам хъийида и ихтилат, чуьне лугьузвай лезги мектебдин директордихъ галаз. ГьакӀ хьайила, гила цвегаз ихтилат куьтягьдалди кӀеве, заз лугьуз кӀанзава хьи, жи гунугдин адет яз, за суал тагана, ви рикӀе жи килигдайбуруз лугьудай гаф аватӀа, буюр, лагь. Гьелбетда, талгьана зав акъваз жедач. Зун шумуд йис уже ахиримжи вахтара Азербайжанда тахьана, сад лагьайди заз вири азербайжан миллетдиз салам лагьана. Абуруз Аллагьди куьмек гурай, къуват гурай. Лезги стхайриз, вахариз, Кьусардин районда авай, Хачмаз районда авай, Набранда авай, заз чидачир виридаз саламар. Абуруз виридаз Аллагьди куьмек гурай, къуват гурай. За виридаз гаф гузва, пака экуьнахъ сятда кьведа тагьажуд намаз ийирла, са дуьа авун вири азербайжан несилдин, вири лезги несилдин Азербайжанда авай. Аллагьди абуруз куьмек гурай, къуват гурай, чан сагъвал гурай. Квезни Аллагьди куьмек гурай, чи гьанай иниз атана интервьюяр къачузвай. Иншаллагь, чи кӀвалахар чаз фикирда пара ава, а кӀвалахриз Аллагьди куьмек гурай, чна кьилиз акъудда, мад интервьюяр чахъ галаз ийида. Чан сагърай, Мегьамед муаллим, Аллагь рази хьурай. Гилани мад са адет ава жи гунугдиз хьи, гила квез са суал заз гуда ихтияр ава, эгер кӀанзатӀа. Суал, сад лагьайди, ваз Аллагьди куьмек гурай. Суал заз кӀанзава хьи, чна ийизвай кӀвалахар гьанавай лезгийриз ван хьана, и лезги миллетдин тавунвай, рекье авай кӀвалахар фад-фадалди кьилиз акъудун. Чан сагърай, суал хьанач анжах. Суал хьанач, им пожелание хьана. Да, рикӀин мурад я. РикӀин мурад хьана, суал гана алатзавайди, мурадар авуна кӀанзавайди. Мегьамед муаллим, пара кӀан сагърай. Чан сагърай, Мегьамед муаллим. Играми Алам ТВ-дин гунугрихъ вил алаз акъвазнавайбур, чна чи Мегьамед муаллимдихъ галаз авур гунуг давам хъийизва. Мегьамед муаллимди къейд авурвал, лагьана хьи, академияда лезги мектеб жервал лагьанва. Гила жи мугьман лезги мектебдин директор тайинарнавай кас Сулейман муаллим я. Сулейман муаллим, заз кӀандай, гуьруьз куьне куь уьмуьрдикай са гъвечӀи жи гунугриз килигзавайбуруз малумат гурай, мумкинвал жедатӀа. Ассаламу алейкум. Квезни, яб акалзавайбурузни виридаз, килигзавайбуруз, тамашачийриз. Зи фамилия Тагибеков, Сулейман Гьамидан хва. Зун яз хьанвайди Герейхан совхозда, СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай районда, Герейхан совхоздин хуьре. Ахпа 1973 лагьай йисуз. Гьадалай кьулухъ кӀелна, мектебар абур куьтягьайдалай кьулухъ, колледждик экечӀна, колледж кӀелна, ахпа 1992 лагьай йисуз зун и исламдин рекьиз гьахьна медресейра кӀелиз. Ина авай тир гьа вахтунда исламдин университет Мугьаммад Ярагъидин тӀварунихъ галай. Ам исятни ава Махачкъалада, Ленин куьчеда. Ахпа адалай кьулухъ за Туьркияда кьве йисуз гьанани кӀелна. Исламдин рекье. Исламдин рекье. Ахпа хтана адалай кьулухъ ина Дагъустандин, Махачкъалада авай Дагъустандин исламдин университетда кӀелна. А вахтара лугьузвай тир Северо-Кавказский исламский университет, гьанарани кӀелна. Ахпа адалай гуьгъуьниз теологиядин, институт теологии авай тир, гьам акьалтӀарна. Ахпа зун и, лугьудай хьиз, светский рекьин университетрик экечӀна, за ДГУ-ни тамамарна, факультет востоковедения. Гьа са вахтунда педуниверситетни тамамарна, факультет дагестанской филологии, лезги чӀалан отделение. Яни ибур къачурдалай кьулухъ са кьадар чирвилер къачуна, за гьеле са 10-15 йисалай вилик зи ихьтин фикир атана. За медреседа тарсар гузвай тир са арада, ина Махачкъалада. Чи кӀелзавай студентарни чи районрай, лезги районрай, месела, Кьиблепатан Дагъустандин районрай къвезвай аялар тир. Ахпа за ихьтин са кӀвалах акуна заз, чна тарсар гудай вахтунда тарс физвайди икӀ ма, араб чӀалай таржума ийизва урус чӀалаз. Аялар кӀелна хъфей вахтунда, сад, кьвед, пуд, кьуд йисалай, абурувай лезги чӀалал хуьрера, месела, имамвиле кӀвалахдайла, медреседа тарс гудайла лезги чӀалал абурувай агакьариз жезвач. Вучиз лагьайтӀа тарс абуруз атанва арабдай, урусдал. Абуру гьакӀ гун ийизва чпи тарс. Лезги чӀалал четин жезва. Ахпа чна гьана сад лагьай сеферда яз лезги чӀалар вад итна гьа медресада. Ам медресани Дагестанский исламский университетдин филиал тир, Юждаг филиал. Кьилди чи аялриз авунва. Ахпа гьана и кӀвалахни за фикирдик кьуна, гьана са кьадардин тежрибани хьана заз. Ахпа залан за идалай кьулухъни чна давамарна кӀанда и кӀвалах. Ахпа медресадин базадал чга давамариз хьанач, и залан за кьилди мектеб ахъайна кӀанда. Гузвай тарсарни са тӀимил гегьеншардайвал, мадни кутадайвал маса тарсар. Гьа вахтунда зун, сифте за жуван класс ахъайна, репетиторвал яз гатӀунна, гьахьтин тежрибани хьана заз. Ахпа Гьина ахъайна гьа класс куьне? И Махачкъаладин къене инглис чӀал чирзавай репетиторар авайди. Гьана кӀвалахзавайбурни лезги чи вахар тир. Абуру лагьана, аял лагьана, гатӀун лагьана, жез хьайитӀа, ахпа килигда чун рахада, гьикӀ амидатӀа, кӀвалахдатӀа. Гьана са пуд-кьуд вацра за гьана тарсарни гана, ну, арадал атана. Чи гьана кӀелай аялри гуьгъуьна СтӀал Сулейманан юбилейдин йис хьайила, чпин мектебдин, школайрин межлисрал гьадан шиирарни кӀелна, чна хурал авуна, гьахьтинбур кӀел амуна, гьахьтинбурни хьана чахъ. Ахпа кӀелиз-кхьизни са кьадар чир хьана. Ну, и кӀвалах давамарна кӀанзава. Ахпа за ихьтин Букар халудихъ галаз чун адалай виликни са пуд-кьуд йис я таниш тир. Ахпа ада и академия ахъайай вахтунда зи кьилиз фикир атана, залан за белки инал и базадал чга и кӀвалах давам ийиз жеда лагьана. За адаз сифте лагьана, ада лагьана, килигда лагьана вич, гьелелиг лагьана, ина чкаяр ацӀанва лагьана, чка авач. Ахпа хьанмаз за ваз хабар гуда. Ина и мукьвара адаз хабар гана, ша чна яргъал вегьин тавуна лагьана, и мукьвара чна ахъая и кӀвалах. Вот, гьа мектеб. Ахпа мектебди чна иллаки лезги халкьдин патал ийизвайди я, лезги аялар, гьакӀни чӀехи, ну, чӀехи инсанар атайтӀани жезвайди я. Вучиз лагьайтӀа ина и кӀвалах чна фикирда кьунвайбур мад гегьеншар авуртӀа, ина гьатта чӀехи итимризни, чӀехи чи дишегьли вахаризни ина тарс гуда хьтин мумкинвилер ава. Лезги чӀалан тахьайтӀани, вучиз лагьайтӀа чаз ина, килиг, ина чаз пуд жуьредин хилер ава. Пуд хилер, гьелелиг. Месела, чна ина гузва милли тарсар, милли, шумуд лезгивилин, руьгьдин, пуд лагьайдини умуми. Вири патарихъай. Ина инал Мугьаммад Букар халуди ихтилат авурвал, самоуправление личности, гьама, гьам гьикӀ вердишардатӀа, гьикӀа жувакай халисан инсан, вири патарихъай тамам, квем инсан хьун патал вуч лазим къвезватӀа, и ктабра малумарнава, ва маса ктабрани, ибурни. Ну, гегьеншарун вахтунда чна гьа кӀвалахарни кутада лагьанвай тир. Милли адак вуч акатзава лагьайла, лезги чӀал эвелни-эвел кӀелун, кхьин, рахун, ахпа лезги тарих чирун, адетар, меденият, санал къачуртӀа икӀа. Им милли хел я. Руьгьдин хел лагьайтӀа, иник иман, ахлакь. Инсан иман хьун, Аллагьдихъ ягъун, ахлакь, гьикӀа лезгидиз, мусурмандиз кутугнаватӀа вужу. Ацукьун-къарагъун къилихар, хъсан къилихар. Ахпа Къуръандин баянар. Ахпа ва маса динрикайни ихтилат ийизва чна, маса динрикайни. Ахпа диндин ва пайгъамбардин тарихар. ГьикӀ дин атанватӀа, гьабур. И пайгъамбарар. ГьикӀ хьанватӀа Адамалай гатӀунна къени чи Мугьаммад пайгъамбардал къведалди. Им руьгьдин хел язва. Умуми лагьайтӀа, им чи Мугьаммад Букар халудин, гьада кьиле тухузвай академиядин кӀвалахдиз мукьва я. Тикрарун жезва, не гьа самоусовершенствование личности, инал вичи лагьайвал, развитие, развитие личности. Гьабурни исятда гзаф лазим къвезва инсандиз, жегьилар исятда квез аквазва, диде-бубадивайни гзафбурувай чпин аялрин, веледрин аявал жезвач, я мектебдивайни жезвач, я маса-маса ихьтин махсус идарайривайни кьил кьаз жезвач. ГьакӀ хьайила и рекьяйни Мугьаммад Букар халуди вичини теклиф гана, ша чна кӀвалахин лагьана, вири патарихъай ихьтин чи халкь дуьз тербия ала гьахьтин халкь хьуй лагьана. Сулейман муаллим, гила заз квез ихьтин суал гуз кӀанзава. Къенин юкъуз лезги чӀал авай гьал квез гьикӀ аквазва? Ну, ам садазни сир туш, вири чи лезги межлисрал, мярекатрал куьнни къвезва, зунни къвезва, чаз ван къвезва. Лугьузва вирида пешекарри, кӀвалахдал машгъул тир инсанри лугьузва, лезги халкь, гьатта маса ихьтин чи Дагъустандин халкьар, чӀалар, лезги чӀал ва маса чӀалар Дагъустандин, арадай акъатзавай чӀаларик кутунва, уже кутунва. ГьакӀ хьайила чи ЮНЕСКО-дин гьахьтин абур авазва, нетижаяр кьунва, ахтармишна. ГьакӀ хьайила исятда чна гьа кӀвалах фикирда кьуна, гьар сада кӀвалахна кӀанзава. Чна исятда гзафбур ягъалмиш жезва, фикирзава хьи, гьукуматди са программа кьабулна, ана къведа, нитӀини бюджетар ахъайда, пул гуда, я Бакуда, я Москвада лугьуз ихьтин фикирар ийизва. За чиз абур мукьва вахтара жедай кӀвалахар хьиз аквазвач заз. ГьакӀ хьайила чна чи халкьдин аявал, чи чӀалан аявал жува авуна кӀанзавайди. Ва жува авуна кӀанзавай чӀалал чун гъавурда кьуна. Эсил хьайитӀа, дуьз лагьайтӀа, девлетди вичи авуна кӀанзавайди я. Ну гьада ийизвач, на лагьайвал мукьвал гьада ийидан чаз чизвач, гьакӀ хьайила чна жува гьич тахьайтӀа авуна кӀанзавай аявал. Заз и чӀал авай гьалдикай хабар кьазва. ЧӀал вич гьикӀ ава. Жи кхьинрин чӀал, жи нугъатар, къенин юкъуз гьикӀ ава ва адаз вуч авуна кӀанзава? Ну, и Дагъустандин нугъатар, диалектар, абур са кьадар ахтармишна чирнава. Ну, вацӀун а пата авай чи КцӀар районда авай лезги хуьрер, абур акьван за чиз ахтармишнавач, белки эхиримжи вахтара гьанани кӀвалах тухузва гьелбетда. А вахтунда, ну, совет вахтара, гьеле совет гьукумат авай вахтунда и районра, Кьиблепатан Дагъустандин районра авай гьар хуьре гьихьтин нугъат аватӀа, вуч аватӀа, чӀехи алимрин, Мейланова, адан, чи алимдин ктабар акъатна авазва, Гуьлмагомедован ва маса-маса ихьтинбурун, Талибован, Букарован. Букарован. Ахпа абурун виридан абурни авазва, словарарни акъатнава, гафарганар бес кьадар. Ахпа и, за чиз, и теориядин рекьяй чаз бес кьадар шейэр авазва, авачирди чаз ихьтин практика я. Школайра тарсар гузватӀани, тарсар гузватӀани, сад лагьайди абур тӀимиларзава, югъ-къандавай сят тӀимил я. Хуьрера са бубат ава, а шегьерда авай, гьа мектебрани, школайрани тӀимил фикир гузва ахьтинди лезги чӀалаз. АкӀвал гьа рекье тӀимил кӀвалах тухвана кӀанзава. Бязи диде-бубайризни акьван важиблу яз аквазвач а кӀвалах. Ну, и тӀимил кӀвалах тухвана кӀанзава. Ине чӀехи пай, ине и Махачкъала шегьердани, Каспий шегьерда, и кьве шегьерда, виш агъзурдав агакьна гьадалайни гзаф лезгияр ава. И халкь исятда пуд лагьай несилда квахьзавайди лезги чӀал. Гьам квахь тийин патакай, Сулейман муаллим, завай хьайитӀа, девлетди вичи къайгъу къалур тавуртӀа, чна гьикьван жуван патай алахъайтӀани, девлетди къайгъу къалур тавуртӀа, чӀал квахьда. Вучиз квахьда? Вучиз лагьайтӀа, и аялриз и чӀал чириниз марагъ пара авуна кӀанзава. Месела, инглис чӀал чирайла, аялдиз чизва хьи, инглис чӀал гьинатӀа герек къведа. Вичин кӀвалах вилик фида. Ида урус чӀал чирзава хьи, вучиз лагьайтӀа урус чӀалай экзамен гана кӀанда, ЕГЭ-да балл кьатӀна кӀанда. А лезги чӀал чирайла, идаз вуч хийир аватӀа, идаз чизвач. ГьакӀ хьайила, девлетдиз лагьана, и лезги чӀал ЕГЭ-дин экзаменрик кутаз гана кӀанда. ЕГЭ-дин экзаменрик кутун кумазни аялдиз чир жеда хьи, идан балл квахьирвал я. Ада и чӀал чирирвал я, мажбур жезвайвал я. ГьакӀ авуна кӀанзава. Къайгъу гьакӀ къалурна кӀанзава чӀалаз. ТахьайтӀа мумкин кӀвалах туш. Куьне исятда лагьай фикир, экзаменрик кутун, ам виликдай авай тир, исятдани гзаф чкайрал, фондра, ине, чун виришмиш хьана, кьиле тухвайди мукьвара чи Кьиблепата, и чӀалан патахъай муькуь межлис. Ярагъдал хьи межлис кара хьана. Ярагъда хьана. Ахпа ина Махачкъаладани са межлис хьана, ина вири халкьарин, ана авар миллетдинбур векиларни хьана вири. Гьанал чна яб гайивал, гьабуруни ихьтин месэлаяр лугьузвай тир, экзаменрик кутун, гьар жуьре. Ну, абур гьакӀан фикирар гьелелиг лугьузва, арадал атанвай затӀ авач. ГьакӀ хьайила, заз чидач абур мус арадал къведатӀа, хьайитӀа хъсан жеда гьелбетда. Ну, исятда чавай жедай кӀвалах чна авуна кӀанда. И за лугьузвай мектеб, и мектебар садни кьвед ва ибур гьар са шегьерда, месела, Дагъустанда, гьа Баку, Азербайжан патани, гьакӀни лезгияр исят кьуд пата чкӀана Москва, гьина хьайитӀани лезгияр ава. Вад-ругуд хизан авай чкада, вад-ругуд хизан лезгияр авай чкада абурухъ чпин аялар, хтулар авайди. Гьабур кӀватӀна мектеб арадал гъиз жезвайди. КӀватӀна мектеб арадал гъиз жезвайди. Гъиз жезва мектеб арадал, ну, аялдиз гьи чӀалаз интерес арадал гъиз жезвач. Ну, гьа кӀвалах ава. Интерес диде-буба вич кьиле аваз. За чиз ина ихьтин, урусри лугьудайвал, тандемный метод ишлемишна кӀанзава. Диде-буба вич атана кӀанзава вичин аялдин гъил кьуна, хтулдин гъил кьуна, гьа тарсуниз яб гуз. Лагьана кӀандач, заз абур танвайди я, заз абур вири чизвай. Я диде-бубадиз вахт авач а аял гъидай, я аялдиз вахт авач амай тарсар гъиле, и тарс чирдай. Вучиз лагьайтӀа амай тарсарай балл гузва, и тарсунай са баллни гузвач. Дуьз я. Мектебдикай, кӀвалахдикай чна къакъудзавач инсанар садни. Ибур ийизвайди я выходной ихьтин базардин юкъуз. Вири кӀвалахрикай азад тир вахтунда, мектебдикай азад тир вахтунда, ахпа ихьтин школ, мектебдикай азад тир вахтунда, каникулар абур хьайи вахтунда, гьа вахтунда кьиле тухуз жезвайди ибур. ГьакӀ хьайила, Гьахъсан, Сулейман муаллим. Завай хьайитӀа, и мектеб онлайн мектебдизни элкъуьриз жедани? Гележегда гьахьтин фикирни ава. Вири жуьредин абур чна мумкинвилер ишлемишна кӀанда. Вири жуьредин. Онлайн хьайитӀани, маса-маса абур хьайитӀани. Каналар ахъайда, ютубда ана. ГьакӀ хьайила за, не, кьилди текдиз и кӀвалахар жезвач, за гзафбурухъ галаз ихтилатар авурди я, гьа ихьтин фикиррал рази жезвайбурни ава са кьадар, дуьз лагьайтӀа, ава. Ахпа, ну, кӀвалах акьван вилик физвач. Сулейман муаллим, са ихьтин провокациядин суал гуман квез за. И куьне, куьн лезги чӀалан муаллимни я, институт куьтягьнава. ГьакӀни куьне диндин тарсарни къачунва, диндан авазва куьн. Квевай хьайитӀа, гьикӀ жеда, и чаз чӀал вилик яни тахьайтӀа дин халкьдиз? Провокационный суал я, дуьз лагьайтӀа. За чиз, бязи суалар, бязи суалриз, чеб суалар, жаваб тагайтӀани жеда ихьтин. Бязи суал Жезва, ихтияр куьн я. ГьакӀ хьайила ихьтин суалар жезва бязибур, чун четинвиле твазва. ГьакӀ хьайила за чиз ахьтин суал, за жаваб гудач. Ну, анжах ибур вири важиблу. Чна ингье чи программада гьакӀ акуниз. Чна аку, сад-кьвед-пуд лагьана, пуд тарс, пуд рехъ, пуд хел санал тухузва. Милли, руьгьдин ва умуми. Идалди за жаваб гана квез суалдиз. Вучиз лагьайтӀа чна ибур чара ийизвач, къакъудзавач. ГьакӀ хьайила кьилди лагьайтӀа исятда, за гьакӀ хьайила абур икӀ арадал гъанвайди я, ибур санал хьуй лагьана. Мумкин, маса чкайра масакӀа кьиле тухузва. Квез чизва, маса мектебра, месела, авазва ман ина онлайн тарсар тухузвайбур ина. Абуру лугьузва ина чи Лезги газетдин редакциядин тухузва тарсар. Абуру анжах чӀал тухузва. И чи мектебдин тафават вуч я лагьайла, чна гьаник диндин, руьгьдин тарсарни кутазва, чна гьаник умуми тарсарни кутазва, ина Мугьаммад Букар халудин базадал, и академиядал. ГьакӀ хьайила чна и пуд, завай лугьуз жедач, месела, вуч гзаф важиблу ятӀа, вуч ам ятӀа. Ибур пудни лазим я чаз. Исятда алай юкъуз. Сулейман муаллим, пара кьван сагърай, Аллагь квелай рази хьурай, квез ийизвай и крара еке агалкьунар. Аллагьди рехъ гайитӀа, куь мектеб кардик акатайдалай кьулухъ, са вахтар алатайдалай кьулухъ, къисмет хьайитӀа, мад садра ацукьна чна ихтилатар хъийида. Иншаллагь, иншаллагь. Чна гуьзетда куьн, чна кӀвалахриз фикир гузвайди, килигзавайди куь абуруз, передачайриз. Иншаллагь, чун анжах шад жеда куьн атайдал. Эгер жи гунугриз килигзаватӀа, квез чир жен лазим я хьи, за эхирда имкан гузва, заз са суал гуда. Эгер квез аватӀа суал, Мегьамед муаллимдивай ганиша, ваз аватӀа суал заз гуда, буюр, зун гьазур я жаваб. За гьа куьне лагьай, куьне гайи суал за гьа квез гайитӀа жедани? Жезва. Куьне, месела, лагьана ман заз, милливал вине яни, руьгьдин, диндин, месела. Куьне гьикӀ жаваб гуда гьа суалдиз? За гьа суалдиз пара хъсан. Завай хьайитӀа, сад лагьай нубатда Аллагь Таалади чаз ганвайди чӀал я. Эгер чӀал тахьайтӀа, мад са шейни жезвайди туш. Дин чирин патал чӀал чирна кӀанзавайди. ГьакӀ хьайила заз сад лагьай нубатда чаз Аллагь Таалади ганва чӀал я, жуван хайи чӀал, чӀал чирна кӀанзава хъсандаказ, чӀал чирайдалай кьулухъ ахпани заз динни чирна кӀанзава, илимни чирна кӀанзава, вири чирна кӀанзава. Заз икӀ чида. За маса жаваб гуьзетзавачир. Анжах куьне гьакӀ жаваб гуда лагьана. Чан сагъ хьуй, чан сагърай. И позитив нотадал чна чи къенин гунуг акьалтӀарзава. Играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур, за квевай тӀалабда хьи, чи гунугдиз кхьихь, лайк дугмедал илиса, чи гунуг мадни гегьенш хьурай. Чун идалди заз чи гунуг акьалтӀариз кӀанзава. Чун квехъ галаз гьар сеферда хьиз и сефердани шад крарин, хуш кӀвалахрин суракьдал чара жезва. Чун сагъ, чун саламат. Сулейман муаллим, пара кьван сагърай, Аллагь рази хьурай. Салам алейкум, чан сагърай.